Sễq cubán nheq tữh tỗp sa‐âm ỡt chũop dũ nơi. Poang tarưp nâi hái parỗm rien parnai Yiang Sursĩ, parnai ca pễq Nỡm Ŏ́c Tamoong. Bai rien: Yiang Sursĩ bữn chớc. Sễq mơi sũl Yiang thâi ai Cheng tapéq parnai Yiang Sursĩ yỗn hái poang tarưp nâi. Sễq nheq tữh sễm ai tamứng. Saráq Mac pún 16, rana 17, 18. Alới ca lứq sa‐âm cứq, ki alới têq táq ranáq salễh neq: têq tuih aloŏh yiang sâuq, têq atỡng parnai tamái, têq yống cusân ma tỡ bữn pân ntrớu, têq nguaiq crơng bũl ma tỡ bữn bũl, cớp têq satoaq atĩ tâng tỗ cũai a‐ĩ yỗn cũai cỡt bán. Ki hái sa‐ỡn Yiang tâng saráq Mac, tâng thâi ruai, dũ náq hái parỗm tamứng. Sễm ai ơi, nâi la parnai Yiang atỡng tễ cứq tâng anhia. Nhũng hái khễn cớp sa‐ỡn Yiang Sursĩ, cũai chuai yỗn hái. Cớp sễq carban carchuan nheq náq máh sũl Yiang ỡt tâng pỡng, dếh cũai Brũ hái. Cớp sễq carban carchuan máh ban trị sự dũ dống sang. Carban carchuan nheq tữh con acái Yiang tâng ba chung cũai Brũ hái. Dũ náq hái parỗm rien chung tâng pún saráq nâi. Ki raloaih lứq, cứq yoc atỡng tễ parnai Yiang tâng chiều nâi la parnai, chuyện pai la thực tế. Lứq samoât ki, lang Châng Bia tê, dỡi tamoong cứq hữm raloaih máh ranáq Yiang Sursĩ táq yỗn cũai Brũ hái. Tam la hữm cũai sacũl la‐âu la‐âu. Ki máh cũai sa‐âm Yiang, Yiang yỗn apáh án hái bữn chớc. Ki yoc lang Tang Bia, lang Châng Bia, sễm ai ơi, ki parnai Yiang atỡng, chính la cứq cơi hữm tê. Ma chính cứq hữm, cứq ramóh tê, cớp câu sễq máh sễm ai. Ki đặc biệt lứq la cứq hữm máh sễm ai ỡt tâng A Dơi dâu lứq, yũah sa‐âm Yiang ki, toâq 12, 13 cumo a‐ĩ, tức tong doang rô. Pỡq chu mo, pỡq chu bệnh viện, la tỡ bữn bữn bán, sễm ai ơi. Yuaq ngkíq alới hữm raloaih lứq tễ Yiang arô rưoh tâng vil nâi đầu tiên, tâng xã A Dơi, vil A Dơi. Bữn a‐ĩ 13 cumo, toâq alới sa‐âm Yiang, roap sa‐âm Yiang Yê-su, ki chớc Yiang Yê-su, chớc Yiang ki táq ranáq. A‐ĩ cỡt bán toau toâq tangái nâi. Án ca a‐ĩ sari pỗn cumo la cỡt tê, ễ táq dống táq sarái tê. A‐ĩ ki vin. Ki ma cỗ Yiang ayooq alới, cỗ Yiang Sursĩ táq, Yiang apáh salễh, ranáq salễh, máh a‐ĩ ki têq cỡt bán, toau toâq tangái nâi, táq rôm lien sang tam. Ki alới hữm ranáq Yiang Sursĩ táq, sễm ai ơi, chu plỡ. Cứq tỡ bữn dáng máh cũai canŏ́h, ma riang cứq hữm tễ ranáq nâi Yiang Sursĩ táq, Yiang apáh cứq hữm. Yuaq ngkíq la pai, parnai Yiang pai tâng nâi: Alới ca lứq sa‐âm cứq, ki alới têq táq ranáq salễh neq: nhơ ramứh cứq têq tuih aloŏh yiang sâuq, têq atỡng parnai tamái, têq yống cusân ma tỡ bữn pân ntrớu, têq nguaiq crơng bũl ma tỡ bữn bũl, cớp têq satoaq atĩ tâng tỗ cũai a‐ĩ yỗn cũai cỡt bán. Pơq ki hái sa‐ỡn Yiang, nâi la parnai Yiang atỡng cũai ki lang Châng. Bữn máh sễm ai ca táq 12, 13 cumo, yũah sa‐âm Yiang ki, tỡ bữn bữn con. Chính cứq hữm, chính cứq ramóh, chính cứq câu sễq tê cớp sễm ai. Ki ma toâq alới pỡq nheq, tức tong lo rô, pỡq chu rễh, chu plu, la tỡ bữn bữn con, sễm ai. Ki ma toâq alới roap sa‐âm Yiang Yê-su, ki Yiang táq ranáq alới, yỗn tỗ chác alới, yỗn dống sũ alới. Ki ỡt yỗl muoi cumo chơ, píh chu sa‐âm Yiang, Yiang yỗn alới bữn con samiang con mansễm chung cơ tê. Tâng vil Lôc lam, đặc biệt lứq la tâng vil tâng nâi, ki bữn muoi cũng tỗp alới tê, sễm ai alới tê. Ki bữn trup tic lai, pỡq chu nia, ki alới hữm máh nam Yiang yỗn. Pỡq toâq yững nia, rapuai riang yong ki, ki riang ki mut hŏ́ng. Chơ Yiang yỗn alới pỡq choc ki bŏc hŏ́ng, ki bữn moc pái nen clam tâng tui. Tễ yững nia ki, pơq ki hái sa‐ỡn Yiang, yỗn hữm ayooq cũai ca túh, cũai cadĩt, dếh dỗi cha la sâi pa la, yỗn nâi, yũah sa‐âm Yiang, sễm ai. Toâq alới píh sa‐âm Yiang, Yiang táq ranáq salễh, yỗn tái pỗn náq sễm ai alới hữm. Cũng la tỗp sễm ai alới. Ki bữn muoi lung, lâm muoi náq ễn ki, lâm alới pỡq clong arưih. Ki ma pai la Yiang táq ranáq salễh alới. Ki bữn piul con, cũng pái cán, lúh yơng. Toâq ki alới mut, án lúh yơng ki án mut chu trong. Bắt đầu alới cơ trong ki bữn dếh mpiq án pỗn, sỡng cán, toâq tacual cán, chếq bữn chu 8 triệu. Nâi la ranáq Yiang Sursĩ táq, ranáq salễh lứq, sễm ai, yỗn cũai túh, cũai rức, cũai cadĩt, dếh dỗi cha la. Dếh pa la sâi pa la, ma toâq roap sa‐âm Yiang, Yiang táq ranáq salễh. Pơq ki tễ ki tơ chnua. Sễm ai ơi, parnai Yiang táq ranáq, chớc tễ Yiang la, parnai Yiang la parnai tamoong. Parnai Yiang Sursĩ la parnai bữn chớc. Yuaq ngkíq tangái nâi hái sa‐ỡn, hái nhêng ranáq Yiang loah. Hái cóq lứq la noap khám tễ parnai Sursĩ cớp Yiang, cớp hái nhêng raloaih. Ki bữn muoi tốc ễn tâng xã Xy, la a‐ĩ táq liet 7, 8 casâi, sễm ai. Yũah sa‐âm Yiang ki, lang alới dững pỡq dống hâu, tức tong, yao mo, la tỡ bữn bữn bán, sễm ai. Toâq án sâng noau atỡng parnai Yiang, án sâng, án sa‐âm Yiang Yê-su, ki Yiang ayooq táq, Yiang chuai dống sũ án, tỗ chác án. A‐ĩ cỡt bán toau toâq tangái nâi. Pơq ki hái sa‐ỡn Yiang. Yuaq ngkíq la parnai Yiang atỡng la yỗn cứq, yỗn anhia sễm ai, hái sa plỡ. Ki nâi la bài giảng thực tế lứq. Khân cũai aléq ma lứq sa‐âm, Yiang yỗn têq táq ranáq salễh, têq atỡng parnai tamái, têq yống cusân ma tỡ bữn pân ntrớu. Cusân nâi atỡng tễ máh crơng pla, máh crơng chớc tâng cutễq nâi, máh mo, máh ranáq tâng cutễq nâi, sễm ai. Ki ma yỗn nâi cũai Brũ hái dáng tê, tâng ho da, têq atỡng dáng loah tễ parnai Yiang. Pơq ki sa‐ỡn Yiang chiều nâi, sễq chiau tễ sũ tỗ Yiang, chiau máh tễ bai rien nâi. Sa‐ỡn Yiang, câu nâi Yiang Yê-su Crĩt. Amen.